ہے جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محمد کے گھرانے سے۔ کیا بات ہے بھائی، تساں فری سنن آئے ہو اندر آلے۔ جس جس کی محبت کے کیا بات۔ گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محبت کے گھرانے سے شاباش، شاباش۔ بنی ہے، جس جس کی محبت کے جاگنا گھرانے بھائی۔ بڑی سپیڈ ہے میری۔ محبت کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محبت کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی بس محبت کٹھا کے رہ جاگے۔ گھرانے سے بنی ہے۔ جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، جس جس کی محمد کے گھرانے سے بنی ہے، وہ شخص زمانے میں مقدر کا دھنی ہے۔ بڑی مہربانی۔ واہ، ساؤنڈ آلیا بھائی، تیری بھی کیا بات ہے۔ وہ شخص، تہاڈا تاں نہیں کدھر، وہ شخص زمانے میں مقدر کا، بولو، دھنی ہے۔ نعت میں سناونی ہے، سر تساں ہلاونے۔ اہل سنت بھائیاں تے ساڈے وچ ایہہ فرق ہوندا پیا، انہاں دے سر تے ٹوپیاں ہوندیاں، ساڈیاں ٹوپیاں کوئی۔ لطف لینا ہے، نگاہ میرے پاسے۔ اچھا، حشر دا جیہڑا دن ہونا ناں، بڑا وڈا دن، طولانی دن، لمبا دن، ایڈا وڈا دن ہے میرا سوہنا، 50000 سال دن دے برابر ہک دن ہے۔ سورج ہونا سوا نیزے تے، جیویں ایہہ تمبو ہے، اتوں سورج دی تپش، تلوں زمین دی تپش، دل اچ بغضِ علی دی تپش۔ کیا بات ہے۔ تہاڈیاں نیاں ہوون، تساں جیو پئے، مگر ڈگار سجدہ لے ہو، تساں گھبراونا نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وہ شخص زمانے میں مقدر کا دھنی ہے، وہ شخص زمانے میں مقدر کا دھنی ہے، وہ شخص زمانے میں مقدر کا دھنی ہے، وہ شخص زمانے میں توجہ۔ مقدر کا دھنی ہے۔ محشر کی کڑی دھوپ اسے چھو نہیں سکتی، محشر کی کڑی دھوپ اسے چھو نہیں سکتی، محشر کی کڑی دھوپ اسے چھو نہیں سکتی، حیدر کی ولایت کی ردا جس پہ تنی ہے۔ ہتھ سوہنے لگدے نے تے زبان ہی سوہنی لگدی۔ یا علی، یا علی۔ انج نہیں، جیویں میرا دل ہے۔ جیہڑا ذاکر سریلا، انج یار نعرہ وی سریلا ہونا چاہیے۔ ڈویں ہتھ بلند کر۔ حسنین دا بابا، دین دی لج، پنجاں تے 12 دا جج، بھائی نعرۂ پنجتنی، سوا لکھ نعرے۔ سارے بولو بھائی، یا علی، یا علی، حق دا امام، یا علی ولی۔ اچھا، پہلے ڈساؤ بھائی، پل صراط پہلے یا جنت؟ پل صراط ہے نا؟ تے پل صراط دے بارے انج لکھیا گیا بھائی، وال توں بریک ہے تے تلوار توں تیز ہے۔ میں آہدا ہونا، بھاویں جیڈی بریک پئی ہووے، بھاویں جیڈی تیز پئی ہووے، جداں علی دے ملنگاں لنگھنا تے موٹروے بن وینا۔ یا علی، یا علی۔ حیدری۔ کائنات دے رسول فرمایا، اس ویلے تائیں کوئی بندہ پل صراط توں نہیں لنگھ سکدا، پل صراط توں نہیں لنگھ سکدا، جب تک میرے بھرا علی دی محبت آلی مہر نہیں لگی ہونی۔ ویسے کیہڑے پاسے؟ حیدر کی ولایت کی ردا جس پہ تنی ہے، حیدر کی ولایت کی ردا جس پہ تنی ہے، حیدر کی ولایت کی ردا جس پہ تنی ہے۔ جنت سے سجایا ہے گروہ کون فرشتہ، جنت سے سجایا ہے گروہ کون فرشتہ، جنت سے سجایا ہے روکو نہ فرشتو، یہ شخص گناہگار سہی، پنجتنی ہے۔ آہا، زندہ باد، زندہ باد۔ تہاڈیاں زندگیاں ہون، انشاءاللہ نسلاں آباد ہونے بھائی۔ بڑی مہربانی۔ جنت کی آرزو میں کہاں، ہاں؟ سیکھو مرنا حسین۔ کیا بات ہے، زندگی ہووی بھائی۔ میں ہن تائیں تہاڈے نال ضد نہیں کیتی تے نہ ضدی ذاکر ہاں۔ شعر باقی رہ گئے دو، تے بندے رہ گئے ترے، جیہڑے ہلدے نہیں پئے۔ ڈیکھیا میرے آل، میرا دل چاہندا بھائی ہک واری ہلا جلا کے ونجاں۔ اے ترے بڑے اوکھے کریندے نے۔ مومناں دے سامنے آویں تو وت ہر شے اڈ ویندی ہے۔ ویکھیا میرے آل بھائی، پوری کائنات نوں پتہ ہے، ہر بندے نوں پتہ ہے، پورے ورلڈ نوں پتہ ہے، ذاکر میں بعد اچ آں، پہلے ماتمی ہاں۔ اچھا، کتنے ماتمی بیٹھے ہو بھائی؟ پورا پنڈال ماتمی ہے۔ قرآن دی قسم، پیراں تے کھلو کے کدی تساں داد دیو نا، داد کم ہوسی۔ شعر دا وزن آپ کر لوے آزاد کشمیر آلیاں، شالا آزاد ہی رہو۔ تہاڈیاں زندگیاں دراز ہوون۔ شعر میں پڑھنا ہے، دعا تساں کرنی ہے۔ ہر جا تے ساڈے تے حملے ہو رہے ہیں، بارگاہواں چ حملے، مجلس چ حملے، جلوساں تے حملے، خودکش حملے، بم بلاسٹ۔ انہاں سمجھیا بھائی حملے کر کے اساں امام حسین علیہ السلام دے ذکر نوں دبا لیسوں، تیرا پیو ہی نہیں دبا سکدا۔ پچھو سید زادہ، وجہ کیا ہے؟ یہ شخص گناہگار سہی پنج تنی ہے، یہ شخص گناہگار سہی پنج تنی ہے، یہ شخص گناہگار سہی پنج تنی ہے، یہ شخص، میرا بچہ، میں نے سہی پنج تنی ہے، یہ شخص، ہاں، گناہگار سہی پنج تنی ہے۔ وہ تیرے دھماکوں سے بھلا کیا ڈرے گا؟ وہ تیرے دھماکوں سے بھلا کیا ڈرے گا؟ وہ تیرے دھماکوں سے بھلا کیا ڈرے گا؟ وہ تیرے دھماکوں سے بھلا خاک ڈرے گا، جس شخص کے معمول میں زنجیر زنی ہے۔ ہن بولے، او ولایت آلے، او علی آلیا۔ اس میں نقصان ہے بھلا کیا؟ اگر ہر طرف خدا ہے تو اس میں نقصان ہے بھلا کیا؟ مشرق کی جانب منہ کر کے نماز کر لو خدا ادا۔ اتنے میں غیب سے آئی میرے کانوں میں یہ صدا، قرآن صاف یہ کہہ رہا ہے تینوں کو چھوڑ دے۔ آغا صاحب، آہا۔ قرآن صاف یہ کہہ رہا ہے تینوں کو چھوڑ دے۔ اچھا۔ ولادت علی جدھر ہے ادھر سر کو جھکا۔ کیا بات ہے۔ زندگی ہووی بھائی، انج نہیں، جویں میرا دل ہے، ڈوہیں ہتھ بلند کر کے پورا پنڈال میرے نال بولے، نعرہ حیدری۔ چس آئی ہے یا کوئی نہ؟ کیہڑا بندہ ہے جیہڑا آہدا وے بے سرا ذاکر ہے؟ زندگی ہووی بھائی، سیداں سریلا نہیں ہونا تو وت کیں ہونا؟ آخری میرا شعر، بابا جی، او دو بندے تے ہل گئے تے ہک رہ گئے۔ توجہ کرنی ہے بھائی، نیاز حسین بہت کمال دی قلم چائی سو اور اینڈ کر دتا سو۔ جس شخص کے معمول میں زنجیر زنجیر دنی ہے، جس شخص کے معمول میں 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 زنجیر زنی ہے، جس شخص کے معمول میں زنجیر زنی ہے، جس شخص کے معمول میں زنجیر زنی ہے۔ رک، رک، رک۔ میرے بعد عزادار سید اور زنجیر زن سید، میر اقبال شاہ جی، اگے میں تہاڈے واسطے دعا منگائی ہے تے بڑی وڈی دعا منگائی۔ مولا پنجتن پاک تہانوں بچڑا دیوے تے جداں آوے تے پہلا فون میں کرنا۔ انشاءاللہ لنگر وی لے آساں تے میں اپنے پتر واسطے بہوں سارے تحفے لے آساں۔ مولا پنجتن پاک زندگی آلا پتر دے، وارث عطا کرے۔ ہنے ویکھیا نیاز آندی۔ دیکھنا میرے آلے، پچھلے تو پچھلے سال ہی شاہ ہوری موٹروے تے سن، اساں نوں مل گیا تے اساں پھسا لیا۔ وسیم عباس تے میں، وت اساں بڑا کجھ انہاں کول لنگر شنگر لے آئے۔ اچھا، ہن واپسی دے چوک، چلو کوئی مسئلہ نہیں۔ اے 1500 میرے کول ہیں۔ تہاڈیاں زندگیاں دراز ہوون۔ شعر میں پڑھنا ہے، دعا تساں کرنی ہے جی۔ شخص کے معمول میں زنجیر زنی ہے، جس شخص کے معمول میں زنجیر بندہ ویکھے میرے آل۔ ہاں، لیندو۔ شخص کے معمول میں زنجیر زنی ہے، دے دے کے فقیروں کو غنی کر دیا اس نے، دے دے کے فقیروں کو غنی کر دیا اس نے۔ اب بول، خدیجہ سے بڑا کون غنی ہے؟ ہن بول میرے نال، تیری زندگی ہووے۔